Iyo, dan jugo. Aku peluru gede kau. Apo namo itu, kandang asal-asalan itu gede. Ya, itulah. Iyo, sengnyo bukan seng asli itu, seng palsu. Nah, mau jadi ke bae si Putra tu. Terserah lah, ai. Bukan nak. Untuk terpal bae, terpal kuat jugo. Meken dengan kawannyo, nah, meken kan rumah tu sempit deh. Oh. Ini ada kawannyo begawe dengan laki Susi ni, Melo. Oh, iyo, dak apo-apo, idak bocor jugo itu. Idak bocor. Idak bocor lah lamo tu. Dak bocor itu. Aduh, Mang, Mang, Mang. Allahu Akbar, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Mang, aduh, Mang. Allah, Mang. Aduh. Dak mau, dio main. Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Cucu ya. Allahu Akbar. Kocek terus. Aduh. Apa, Mak? Aduh, Mang, lagi tau. Oh, ya Allah. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Ah, ya Allah. Astagfirullah. Sudah bagus ya? Iya, nah. Alhamdulillah, Bi. Tinggal nekuk be kau. Iya, belajar nekuk aja Mang Yadim, dak tu dipaksonyo. Nah, iya, iya. Aku malah belajar nekuk daripada dipakso. 2 minggu, 2 minggu. Iya. Setengah bulan. Selama setengah bulan ni, nah, kagi, latih lah terus. Kalau kagi minta urut lagi di Shopee. Iyo, dak ado be di Shopee ni. Iyo, ini kan sembarangan. Iyo, urut lagi di Shopee. Kaing-kaing. Oh, uji Mak Bela kamu, Allah, Pak. Kenapa? Ketawa, nak ketawa, cak mano, sedih, cak mano dia kan. Jingok dia video itu. Oh. Dengan dia kan. Iya. Iya aja ku, aku nak urut lah, kagek minggu kagek aja ku. Hari aku ketemu dia. Di FB. Iyo. Buka nian kemarin sih ya, iyo inilah sudah kempet dia ngomong. Iya lah, bagus ini. Ah, tu apa balik lagi? Masih pasang apa ya? Idak lagi? Idak lagi. Idak lagi kan? Heeh. Aku ni nak ngawe ke rumah ni, tapi dak katek tukang lah. Laki Susi begawe terus ini. Dak pacak ngoyor. Mi, suruh ngumpuli dulu, Mi. Payah ya, men dak dikejut ini, Mi, ya. Iya. Nak nunggu ngumpul. Seng lado ya siang. Seng itu kan. Iya, iya. Beli besi bae. Beli di mano seng second? Bagus dak? Seng second beli di mano? Bagus dak? Bagus. Cak ini lah, nah. Oh, idak bocor idak? Susi begawe lakinyo kan ini. Minyaknyo. Oh. Ini kami maknyo. Iyo, eh. Hilang. Kok dak bocor galak lah kami. Iya. Oh, itu banyak make dia, ya. Iyo, misalnyo ado-ado kagi. Oh, kan beli bae di tukang buruan, banyak. Setengah bulan ni. Ah, galak bocor. Adanya yang dak bocor ya. Kami waktu itu. Banyak yang dak bocor di tukang buruan. Bocor. Bocor. Kalau retak-retak ado kejingokan kan itu kalau retak. Berapa kok kalau beli di second? Dak tahu kemarin ini ya, untuk nganu ke seng itu. Ado sih. Ado yang 20. 2.000 kemarin beli yang untuk ini. Itu nah. Iya, beli yang buruan. Sama sisa itu pagar tuh. Sayang duit, dak pulak beli lebih pulak, bahasa lebih duit main beli banyak. Heeh. Macam buat rumah kan. Tahu seng mahal sekarang. Heeh. Seng besi mahal. Alhamdulillah.